Kōpij jerbal kain in, ejjab big problem men ṇe. Ak kwōlo make naan ṇa jukun ta kōn wōj. Iọkwe lolo dispatch ej ba armej ren tōn make kōnnaan ippān. Ejjab problem men ṇe, ejjab problem kile wōj bōlen jika kwōj ak ijeṇe. Ak kwōlo make naan kōnnaan. Koṃ ej kōṃṃani jerbal kōn aṃ ippān to kadikḷọk men ṇe. Kwōn to policeman ṃōk, wōj policeman. Kwōj jab to policeman, kaṃōj jen to jet kwaḷọk. Ko bwe kwōn ike kaṃ. Kwōn to policeman, policeman jerbal in. Kar ko kwōj ready in, kwōj ready in, kwōn to policeman in. Kwōn to kōṃṃane jerbal kōn aṃ ak akwāāl. Iban kōṃṃane jerbal ṇe, ñan bar bajjek ṇa ko raṇ. Iban kōṃṃane kōn aṃ kōnnaan. Āindein naan eo ña ij ba. Enañin kwō ba kōnnaan ṇe ej jukulōñ kōn bwe. Kwōjeḷā ke men in ej record, ña ij record aier. Aṃ wōt pepe eo record, aṃ wōt pepe. Eñin kwaḷọk ami jañ bwe koṃ ej ekkar ñan jerbal kaṇe. Ekwōj ij ba kwōn to jerbal, ekwōj jikuuḷ. Enaaj big problem eo, ak ej. Eñin kōṇaan ij bōktok men kaṇ, kwōj ba jen tōn make kōṃṃani. Ak im ta jej kōḷọk oṇeaṃ. Ij ba jaar tōn kōḷọk oṇeaṃ bwe kwōn jijet bajjek ijeṇ. Kwōn joḷọk oṇeaṃ. Ei? Kwōn joḷọk, kwōn ej baba. Okay. Ekwōlo kwōj complain. Doon eo complain ke jej aikuj kiiō, jej jerbal. Ña kwōj problem ṇe, kwōj peḷọk jidik, big deal. A, lukkuun big deal men ṇe ḷọk. Epaḷọk juon ke epaḷọk local ordinance ñan ña. Disturbance of peace. Ko kura. Kwōjeḷā ke time? Ijeḷā, kwōj jab aenōṃṃan men ṇe, Chris Kalōñ im Chris J. Enrique. Kwōj jab ba, jeḷā kōrā jab men in. Kain in, kwōj jab aer. Lukkuun. Ak kwō jab ba. Kwaar tōn dispatch eo kwaar jikuuḷ.